Dakdakel so onsasabin sentensya. Hindi na talaga, no. Bless ka to, o. Sa nasaliw mo may labay mon saliwen. Naaki mo may labay mon akien. Agi? Wala si mabilang ulam malas. Agi, anto tay kailangan mo lamet? Inanap ko yay abong mo talaga. Bali-bali manaya abong mo. Agi. Talaga na dyan, huwag ka dyan. Bali-bali manaya abong mo natan. Akala mo ya. Ha? Akala mo ya. Ah, tinakong ko mo, awa. Eh, siyempre naman tutukutan mo. Ang tama na. No, makulikan ko, o. Ay, kababay mo. Ang kapuro utang. Eh, speaking mo, di ba? Ay, mabaibai ka lang muna siya. Awa. Latang-latang, kay ka lang. Pero makapagturo ka, kin paano mon naantaan ya abong ko? Eh, siyempre, nantepet-tepet, agi tan saramay kin, iraman. Nantepet-tepet, bisa, sa Burman, sa friendship. Ay, pero ang muli, di ba, ang utang mo, ah. Ay, amay utang ko. Anggano Burman na, eh. Saan? Paano ang tawa? Kaya, lima ang kumata, andi. Bilatan ka mo, Mars, amay pa 500, ipakerem mo met la siya. Pagkero di sika. Ano ka, Burmans la, ipakerem mo la siya. Di ba, ta agko la anta may karga yung record na. Bali-bali ray. Sika, gaw niya, gaw niya. Gawa tano amin na mo dya, gawa tano amin. Bali-bali. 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 Ah, di ba, wala utang mo siya? Labay ko, nabayaran mo. Ay, siyempre, nabayaran ko na pula. Kaya makautang ka lamet siya. Oo, sabi ko lang, utang lang. Utang, mautang ka. Kapatay mo pa, may makapagkapatay mo na naman dyan. Grabe ka, Mars. Eh, maganon sirin? Taway laen ko la pa. Ay, sige, Mars. Diyan ka niya. Oo, diyan, diyan. Labay mo, ituloy mo la ya, ay. Pian, kian. Kwits ta la. Ah, ituloy ko ya. Ituloy ko ya, ituloy mo, Mars. Pabali-bali ma. Oo, pero utang ko si Kamas. Oo, kwits ta la. Ay, apigeren ko ya, Mars. Apigeren ko ya. Apiger mo tana. Dapat kapail ko dyan. Bali-bali la tana. Oo, amay sa labay ko, perfect. Ah, sige, sige. Sige, Mars. Ituloy mo, ah. Oo, sige. Paano banking? Sige, tayo mo. Ang amoy tutuloy, Mars. Sige la, sige, ah. Kuya, lang, taka la dyan. Apigeren ko la. Salamat ta limad dya tan si Oticia natan ta no andi, agko ni asumpal tay gagawaen kon Christmas tree. Mga patas, it ko, Mike. Pero kung ko, kung ko. Ang abong ko di diyaman. Kumusta la kasi Oticia, di ba nay? Asumpal to la kasi may papagawa ed sikato. Ano, tatalon naman ko? Okay, kinakakal mo ray rosas to! Ay, say imbagak, ayos mo, agko imbagan ligpiten mo! Ay, sirin ta iligpit ko la. Ay, Oticia, ay, onaakulaw ka la talaga, o.